I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniawsih, wa yap 10 ngut wa kynthup wa ki khynnah skur hadien wa accident ka bus skur ha Manipur. Ha wa kamtæ heiwon ini wa jia wei cheiwon mut kiti ki khynnah skur wow lai heiti i por. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniawma, iwa man le i jia wa sniawsih, iwa pynpar niang khriat ya kiwa bun, iwa da jia ha ka jylla Manipur nin ka sngi Wednesday. Hei wa da duh ya i mynsiem yong ki 10 ngut wa kynthup ya i mynsiem yong ki ynru ngut ki khynnah skur kynthai, wei da em dang tam 30 ngut kiwa da mynsaw ha ini i jia. Ini i jia da jia i ha Noney District ka Manipur ha iwi i thaw wa tip kam ka Longsai, heipor kamwa 11 waje i step nin ka sngi ha u sarok wa rim ka Cachar. Heipor wa jia kamni kini ki khynnah skur kiwa ya pule ha ka skur wa tip kam ka Thambalnu Higher Secondary School, dang mut ki wow lai excursion ne study tour, wei hei jingsakhiat em ki ar bus, ha kawi ka bus da chong du ki chynrang, katwa sa ha kawi wan da chong du ki kynthai. Hei wa kani ka bus da tler wei da kylla pyllup ko ha sarok, katwa sa kawi wan ka bus wa chong ki chynrang em ko nadien yong kani ka bus. Hei yatoh wa kiwa yap dang ku ki na ki por cha ki por, neibhah da em bun kiwa mynsaw jur dang em i jingim ki heima. Iwa mut ye ki u im, ye ki le u yap, wei hei yatoh wa kini kiwa mynsaw da kit wei da admit ya ki waroh ha ki hospital wa phær wa phær ha Imphal. Kani ka bus wa kylla kawa em ya u registration number MN01 REVVR da kit ko dang tam 45 ngut ki khynnah skur, ki nonghikai, deilang wa katto katni ngut ki nong teaching staff, wei kini waroh toh du ki kynthai hi. Nei liang u Montri Rangbah ka Manipur u N Biren Singh, da khyrngiat wei da phylla u hajrong ini wa jia hadien wa da lai pait u ya kiti ki khynnah skur wa mynsaw, ha ki hospital wa em ha Imphal. U Montri Rangbah da pynsniaw u ya i sniawsih wa khraw hajrong ini wa jia, wei da pynbna u wow e yarap 5 lak samen cha kitu ki manyung yong kiwa khlad, 1 lak samen cha kitu kiwa mynsaw jur, wei 50 hajar samen wan cha kitu kiwa mynsaw malum mala. U Montri Rangbah da yaroh u leh ya kiwa chong chnong ha katæ ka chnong wa jia, wa da smat ki wow yarap sai wei wow yarap pynlait ya kitæ kiwa sahkut hapoh katæ ka bus. Hadien wa da jia kamni ka sorkar Manipur da khang ne ban ko leh ya waroh ki skur nei lai excursion ne study tour, haduh ka 10 tarik u bnai wa nyngkong yong u snem wa thymme, khnang wa yow lait na kam ini i jia wa sniawsih. Hei yatoh wa i daw wa kylla kani ka bus ym pu em u tip che ki haduh katæ, tangwa da em kiwa ong wa da speed palat u wa yah kamtæ ym ye de u ka u control, wei da em le kiwa ong wa da kylla ko nei daw wa ym chna bha u wa yah kat wa jur wa khai la oh. Nei liang u Prime Minister ka ri u Narendra Modi da pynsniaw u ya i sniawsih wa khraw hajrong ini i jia, wei da pynbna u wow e yarap 2 lak samen cha ki manyung yong kiwa khlad hapoh ka PM National Relief Fund. U Narendra Modi da tweet u leh deiwa ong wa yoh luti o u chait smat kitu kiwa mynsaw, wei da pynbna u leh wow e 50 hajar samen cha waroh kitu kiwa mynsaw. Tæ haduh katwan sniaw war ai wei sniaw bud not ya ki pli kini ki khynnah skur kiwa da duh ya i mynsiem wa kordor yong ki. Tæ iwa u lai suk lai sain, u poi suk poi sain ki chakhmat u Blai, wei yow ksan niak ksan chang wan ki ya ka yung ka sem ka yong ki, khnang wa yow yoh ko dei chait dei nang dei man khih man khan. Tæ du kini donhi, khublei chibun.